Mùzeùm Kaszëbskò-Pòmòrsczi Pismieniznë i Mùzyczi we Wejrowie rôczi na jãzëkòwé krãtë-wãtë. Paweł pùlkã pùlowôł, pùlka Pawła pôlëła, Paweł pùlkã pùscył prosto pòd pòpielnik. Paweł pùlkã pùlowôł, pùlka Pawła pôlëła, Paweł pùlkã pùscył prosto pòd pòpielnik. Paweł pùlkã pùlowôł, pùlka Pawła pôlëła, Paweł pùlkã pùscył prosto pòd pòpielnik. A co to tak richtich znaczi? Paweł obierał ziemniaka, który został ugotowany w mundurku. Ziemniak ten parzył Pawła. Paweł upuścił tego ziemniaka prosto pod popielnik.